Веу, равенство, вещи, дети. Ии, тури нэмэ, ии, тури. Ии. Ии, нэмэ. Таба, ӄикви, миӈкри игыр ӈаргынэн? Игыр. Ӈаргын. Таба, ӈаргынэн. Ӈаргын. Нытэӈ. Ии, нытэӈӄин ацалхот. Тиркытир варкын. Ии. Ии, тиркытир варкын. Ии, тиркытир варкын. Аӄан Тоня, ӄикви, кытыйгын варкын игыр? Уйӈэ. Уйӈэ кытыйгын, ии, уйӈэ кытыйгын. Кавраӈы, ӈаргынэн игыр утча? Ии, утча. Ии, ӈаргынэн утча. Ӈаргынэн утча. Мургин классык номӄэн ынкъам ныӄэргыӄэн. Мури мэнрэй мэн нунгэр. Ынкъам нымэԓьэв мынмигчирэн. Ӄэйвэ? Ии. Ӄыпиригыткы ыӈин ваԓьыт листочкат. Ӄыпиригыткы ыӈин ваԓьыт листочкат. Ынӈин аԓва ӄытчыгыткы нурок ыннаны ваԓьыт букват. Ынкъам ӄыкэԓигыткы, миӈкри ваԓьын игыр ратвагъа тема. Пԓыткутык? Итак, тав, миӈкри ваԓьын игыр ратвагъа тема? Игыр. Игыр ратвагъа тема. Тема «Нымным». Ии, игыр ратвагъа тема «Нымным». Игыр моргынан ԓыги мытрэтчыӈынэт вэтгавыт ынкъам предложения темак «Нымным». Янор кынмаԓ мынытвынат ӈотӄэнат букват ынкъам слогыт. Кымысэн. Повторяйте за мной. Ныппы. Ныппы. Пы. Пы. Ныппы. Ныппы. Ԓю. Ԓю. Ӄи. Ӄи. Ӄинэт. Ӄинэт. Ӈа. Ӈа. Ӄэ. Ӄэ. Ӈӄэ. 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 Ӈӄи. Ӈӄи. Ны. Ны. Ԓе. Ԓе. Кы. Кы. Ка. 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 Каԓе. Каԓе. Кынё. Кынё. Ԓя. Ԓя. Ии, нымэԓьэв. Ӄыгитэгыткы ӈотӄэнат вэтгавыт, мынытвынат. Янор слогыгъет, ынкъам ымыԓьэты, ынӄоры таӈымэԓ мынкаԓевэтгав. Ным, ным. Ным, ным. Таӈымэԓ ӄытвыгыткы. Таӈымэԓ. Аӄан Тоня? Нымным. Нымным, это? Село. Село, хорошо. Дальше. Мур, гин. Мургин. Мургин. Ӄытвыгыткы, кытты? Наш. Мургин. Наш, молодец. Дальше. Ныппы. Ныппы. Ԓюӄин. Ныппыԓюӄин. Маленький. Маленький. Дальше. Ны, мэ, ӄин, ӄин. Нымэйыӈӄин. А цалхот? Большой. Большой. Ии, кэйвэ. Яраӈы. Яраӈы. Дом. Дом. Ии. Вместе. Каԓеткоран. Каԓеткоран. Школа. Школа. Ии. Кыньёран. Детский сад. Кыньёран. Детский сад. Хорошо. Ии. Маԓявран. Больница. Маԓявран. Ии, больница. Вэԓыткоран. Вэԓыткоран. Магазин. Магазин, молодцы. Гэчеватран. Гэчеватран. Ии, гэчеватран. Мынпаӈъэвӈытомык. Игыт эвыр гымнан тратвыӈын вэтгав ваԓьын мурык тэмак, пэвчаткотык мынга. Эвытԓым гымнан тратвыӈын вэтгав уйӈэ мурык тэмак, пэвчаткотык гытката. Патоптык. Ии. Нымным. Ԓевыт. Каԓеткоран. Ԓыԓет. Кыньёран. Еӄа. Маԓявран. Йыкыргын. Гэчеватран. Мынгыт. Ии. Вэԓыткоран. Гыткат. Ии, нэмэ ԓыги вэтгавыт. Можно и вэтгавыт хватит. Ыннанчисло ынкъам мыгчисло. Ты папика ӄутти вэтгавыт мыгчисло. Ӄытэйкыткы. Нымным. Ынкъам пԓыкковачыт. Ӄыкаԓевэтгавытык. Нымнымыт. Кут пԓыкковачыт. Нымным, ынӄэн ръэнут танӈымэԓ? Нымным. Село. Село, ии, ыннэн село. А нымнымыт? Нымкыӄин. Сёла. Сёла, ии. Ӄоԓ вэтгав. Ныппыԓюӄин. Ынкъам пԓыкковачыт. Ӄыкаԓевэтгаквэ. Ныппыԓюӄинэт. Ии. Ныппыԓюӄин. Маленький. Маленький, а ныппыԓюӄинэт? Большие. Маленькие, ии, нымкыӄин, маленькие. Мэԓ, ии. Нымэйыӈӄин. Ынкъам пԓыкковачыт, ии. Нымэйыӈӄинэт. Нымэйыӈӄин. Большой. А нымэйыӈӄинэт? Большие. Большие, ии, нымэԓ, ии. Яраӈы. Ии, а кацит ӄыпԓыкковачтэ? Ярат. Ярат. И яраӈы? Дом. Яран. Дом. И ярат? Дома. Дома. Ии, дома. Ынцаӄ мынувичвэнмык. Мынувичвэнмык. Эпԓеэн миӈкри торгынан ԓыги вэтгавыт ӈотӄэнат. Увичвэнма тури рэирыткутык. Паԓёмтык. Ии. Тюм, мэӈин? Давай, ӄирыткуй. Ыннэн, ыннэн. Ӈотӄэн ръэнут? Ӄыкаԓевэтгаквэ. Читай. Гэчеват. Гэчеватран. Ынӄэн ръэнут гэчеватран? Клуб. Клуб. Ии, кэйвэ. Ии, кэйвэ. Ранавроԓтын. Тим, гыто, ӄирыткуй. Ӈирэӄэв. Ӈирэӄэв. Ии, ӈирэӄэв. Ымыԓьо тури ӄыкаԓевэтгавытык. Кыньёран. А цалхот кыньёран? Кыньёран. Детский сад. Детский сад. Кыйты. Ии, а кантонга? Ӄирыткуй. Мытԓыӈэн, ии, мытԓыӈэн, мытԓыӈэн. Ымыԓьо мынкаԓевэтгавмык. Каԓеткоран. А кантонга? Школа. Ии, школа, эпԓеэн-ым. Ии, нэмэ гыто. Гыто, Эйгено, гынцаӄ, пылтай. Ӈыроӄав. Ӈыроӄав, ии, ӈыроӄав. Эйгено. Ии, Эйгено. Ымыԓьо, ии. Вэԓыткоран. Ынкъам ръэнут ынӄэн вэԓыткоран? Магазин. Магазин. Ии, ӄывинцэт, ынкъам ръэнут? Магазин. Магазин, ии, кэйвэ, магазин. Ынкъам. Хайтспал, эпԓеэн гыто. Маԓявран. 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 Ынӄэн ръэнут маԓявран? Маԓявран, мэӈин? Тиа, ынӄэн цъэнут маԓявран? Ӄывинцэтгытык, а кантонга? Маԓявран. Мукай? Большой. Чиё-ё. Маԓявран. Больница. Больница, эпԓеэн-ым. Ии, больница, уринган больница. Ии, нэмэл, ливитин кунэтури. Ынцаӄ мынмигчирэнмык, мэӈин микрэнэ рэн вакот вакэн. Ыттъыёԓӄав группа — Тава ынкъам Эрым. Ӈирэӄэв группа — Ацалхот ынкъам Онынтэ. Ӈыроӄав группа — Кавраӈ ынкъам Акантуӈа. Ваԓёмтык? Ии, ӄыгитэ, ӈотӄэн тургин предложение. Ыттъыёԓӄав группа, ӈотӄэн тургин предложение: «Мургин нымным». Ӄытэйкыгыткы танӈымэԓ. Ӈирэӄэв группа, тургин предложение: «Нымным ныппыԓюӄин». Ӄытэйкыгыткы танӈымэԓ. Ӈыроӄав группа. Ӈыроӄав группа, Кавраӈ, ӈотӄэн тургин предложение: «Наш дом большой». Ӄытэйкыгыткы ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Ваԓёмтык? Ии, ӄыпиригыткы листочка, ӈутку ӄытэйкыгыткы. Ыттъыёԓӄав группа, тургин предложение: «Мургин нымным». Танӈымэԓ. Наше село. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Ӈирэӄэв группа, тургин предложение: «Нымным ныппыԓюӄин». Ацалхот. Село маленькое, маленькое. Маленькое. Ии, село маленькое. Ӈыроӄав группа, тургин предложение: «Наш дом большой». Мургин яраӈы нымэйыӈӄин. Мургин яраӈы нымэйыӈӄин. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Ӄыкаԓевэтгавгыткы ӈотӄэн предложение. Ӈотӄэн, ымыԓьо. Ӈотӄэн нымным ныппыԓюӄин. Нэмэ, мэӈин микынэ рээн нывакъотваӄэн. Ӈотӄэнат вай пынԓёт. Ӄыкаԓевэтгавгыткы. Прочитайте предложение, и будем отвечать. Первая группа, ыттъыёԓӄав, ӈотӄэн тургин пынԓён. Ӈирэӄэв группа, ӈотӄэн тургин пынԓён. Ӈыроӄав группа, ӈотӄэн тургин пынԓён. И ӄонпы ӈотӄэн вай предложение мынгитэркын. Эгэ, ыттъыёԓӄав группа. Ыттъыёԓӄав группа. Сэки, ӄыкаԓевэтгавгыткы. Тава, ӄыкаԓевэтгавгыткы. Эми. Вместе. Эми нымным ныппыԓюӄин? Ымыԓьо. Ӈотӄэн нымным ныппыԓюӄин. Ии, ӈирэӄэв группа, ӄыкаԓевэтгавгыткы. Ӈотӄэн ръэнут ныппыԓюӄин? Ымыԓьо. Ӈотӄэн нымным ныппыԓюӄин. Ии, нымэԓьэв. Ӈыроӄав группа, тургин пынԓён. Ӈотӄэн нымным миӈкыриваԓьын? Ымыԓьо. Ӈотӄэн нымным ныппыԓюӄин. Ии, ӈотӄэн нымным ныппыԓюӄин. Ии, нымэԓьэв. Ӄытэйкыгыткы предложение. Нэмэ ӄымигчирэтгытык, мэӈин микынэ рээн нывакъотваӄэн. Ӄытэйкыгыткы предложение. Ыттъыёԓӄав группа, Тава, ӈотӄэн тургин предложение. Ӈирэӄэв группа, ӈотӄэн тургин предложение. Ӈыроӄав группа, ӈотӄэн тургин предложение. Ӄытэйкыгыткы предложение. Составьте предложение. Ии, ии, мынивнэт ӈотӄэнат предложение. Янор ԓыгъоравэтԓьамэԓ ынкъам танӈымэԓ. Ӄывинрэркын, Тава, помогай, вместе работать. Составляем. Таа, ии, ӈыроӄав группа, пԓыткутык? А, пԓыткутык. Ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Ии. Ии, ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Янор ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Аӄаԓпэ. Янор ԓыгъоравэтԓьамэԓ ынкъам танӈымэԓ ӄиквыткы ӈотӄэн предложение. Ии, Тавантэ пԓыткугъэт. Оо, тури пԓыткутык? Еп. Тури аӄаԓпэ, ӈыроӄав, ӄыпԓыткутык. Янор ӄиквыткы предложение ԓыгъоравэтԓьамэԓ ынкъам танӈымэԓ. Эгэ, ыттъыёԓӄав группа пԓыткугъэт. Тава. Эгэ, ӄикви. Мургин нымным ныппыԓюӄин. Ии, мургин нымным ныппыԓюӄин. Ӄэйвэ? Ии, ии, ӄэйвэ. Ӄэйвэ. Танӈымэԓ. Танӈымэԓ. Мургин. Танӈымэԓ, по-русски. Ии. Мургин. Мургин. Мургин — наше. Нымным — село. Село. Ныппыԓюӄин — маленькое. Маленькое. Ии, вэԓынкыӄунэтури. Ӈирэӄэв группа, тургин предложение миӈкыри? Надо было мне показывать пока. Ӄаԓтэ. Село. Нет. Сначала ԓыгъоравэтԓьамэԓ, по-чукотски. Мургин. Мургин. Нымным. Нымным ныппыԓюӄин. Ныппыԓюӄин, и танӈымэԓ? А, нымэйыӈӄин. Нымэйыӈӄин. Ванэван ныппыԓюӄин, нымэйыӈӄин. А, Онынтэ, танӈымэԓ. Мургин. Мургин — наше. Мургин — наше. Село. Наше село. Нымным — село, нымэйыӈӄин. Маленькое. Большое. Большое. Ии, ӈыроӄав группа, тургин предложение. Ӈотӄэн мургин нымным. Ии, ӈотӄэн мургин нымным. Танӈымэԓ? Это наше село. Ии, это наше село. Эгэ. Мытыпԓыткумык мигчирэтык. Мытыпԓыткумык. Миӈкыриваԓьын тема игыр гатваԓен? А? Миӈкыриваԓьын тема игыр гатваԓен? Тема? Тема «Нымным». Нымным. Ии, тема «Нымным». Ӄиквытык, миӈкыриваԓьыт вэтгавыт торгынан гэйгуԓетԓинэт? Ӄаԓтэ. Мургин. Мургин, ии. Нымным, ии. Ныппыԓюӄин. Ныппыԓюӄин. Ӄутти, ӄутти, ӄутти вэтгавыт. Каԓеткоран, ии. Ынкъам? Маԓявран, ии. Ӄутти. Гэчеватран. Гэчеватран. Ынкъам? Яраӈы. Ии, нымэԓьэв. Ии. Нто миӈкыри игыр тури гэмигчирэттури? А? Нымэԓьэв. Ии, нымэԓьэв. Нымэԓьэв. Ии, нымэԓьэв. Ии, урок пԓыткугъи, вэԓынкыӄунэтури. Мынкыпԓеркын. Аттав. Ии, аттав.